Byen bonjou. Jòdi mawdi 12 jiyé, mwen kontan sav kè zò la, zò ka kouté, ou menm kè zò ka atann pou nou vwè kijan nou ka dékòtiké, kon yo ka di, lèson la, pou vwè ka nou pé tiré adan'y. É an pé asiré zòt kè nou pé tiré yenki biten ki bon. Sé vré. É tit a mawdi la sa, sé gran lalit la adan dézèw la. Mi an bon mòso menm. An lalit adan dézèw la. É nou ké vwè a ki sé moun la sa ki adan lalit la sa. Men pou komansé, nou kay mandé Bondyé dè kléré nou jistèman pou nou sa konprann ka i ni a di nou. Papa Bondyé, nou ka di'w mèsi. Nou ja rivé a jòdi jou mawdi, nou komansé dèpi samdi. É nou ka vansé épi gras a'w. Nou kontan paskè nou ja vwè dé ou twa biten, nou ja pétèt osi konprann ola nou yé, ola nou yé parapòt a vou. Antouka, mèsi dè kontinyé fè chimen la sa èvè nou é dè toujou, toujou, toujou gidé nou é kè nou kontinyé osi a pèsévéré, paskè chimen la long, mé asiréman, an bout a'y, tini an rékonpans. Ankò on fwa, mèsi Papa, an priyé'w an non a Gason a'w, Jézi Kris. Sé sa menm. Pou nou pa chanjé, nou kay woupran paragraf maké la pou nou gadé an tèt an nou. Pétèt kè aprézan nou ja rivé a gadé'y, é i ka di: Mi sé sa ki ka fè kè nou adan on lakontantman, byenkè aprézan, paskè sa nésésè, kè zòt twouvé zòt adan on lapenn pou on ti tak tan, adan plizyè kout rèd. 1 Pyè 1, vèsé 6. Jézi, plen épi Sentèspri la, wouvin dè Jouden la, é i twouvé'y menné pa Lèspri la adan dézèw la. La ou vwè kè dyab la tanté'y pannan 40 jou. Pannan sé jou la sa, i pa manjé ahak. É apré kè sé jou la sa pasé, i twouvé'y ka mò fen. Dyab la di'y: Si ou sé Gason a Bondyé, ba wòch la sa lòd dè transfòmé'y an pen. Jézi réponn li: Nonm pé ké viv sèlman ka manjé pen. Dyab la, ki fè'y pran hotè, fè'y vwè adan on bat zyé tout sé wayòm la ki si latè la, é i di: An ké ba'w tout pwisans la sa, é glwa a sé wayòm la sa, paskè yo ban mwen'y, é an ka distribiyé pou moun kè an anvi. Si alòs, ou mèt jounou atè douvan mwen, tou sa sé ké ta'w. Jézi réponn li: I ékri, ou ké adoré Senyè la, Bondyé a'w, é sé'y tousèl kè ou ké sèvi. Dyab la menné'y ankò a Jérizalèm, é i pozisyoné'y, i pozisyoné Jézi si hotè a tanp la, é i di: Si ou sé Gason a Bondyé, jété'w dèpi la pou rivé anba, paskè i ékri, pou vou, i ké ba sé zanj la lòd pou kè yo véyé si'w. É yo ké pòté'w anlè men a yo, i two pè kè pyé a'w bouré si on wòch. Jézi réponn li: Mi sa ki di, an pon jan ou pa dwètèt tanté Senyè la, Bondyé a'w. Apré tou sé mannyè la kè i fè pou tanté'y, dyab la ay olwen dè li ka atann on méyè lokazyon. Sé tantasyon la pé rèd toubòlman, paskè yo an rapò épi biten ki ka plè nou onlo. É i ka sanm sa kè sa ka rivé a on moman la ou vwè nou pi fasil a tonbé. Lik 4 sé komansman a istwa a tantasyon la kè Satan òganizé kont Jézi é i ka atiré atansyon an nou si lé kèsyon ki rèd. An prèmyé lyé, i ka sanm sa kè sé Sentèspri la ki mennen Jézi pou li tonbé adan tantasyon la. A pa pou sa, Bondyé pa ka janmen tanté nou. Jak 1, vèsé 13: Kè pon moun, lè ou vwè kè i twouvé'y tanté, mété'y ka di, sé Bondyé ki ka tanté mwen. Paskè Bondyé pé pa twouvé'y tanté pa mal la, é li menm pa ka tanté pon moun. Kon nou vwè-y, Bondyé ka mennen nou adan sé krézé a kout rèd la. Sa ki ka soukwé nou adan Lik 4, sé kè Sentèspri-la pé mennen nou adan dé moman kout rèd, ki ka fè kè nou ka twouvé nou douvan tantasyon a Satan ki pa mòl. Adan sé moman-lasa, lè ou vwè sé tantasyon-la ka désann si nou èvè pwisans, nou pé rivé a twonpé nou é kwè kè nou pa swiv Bondyé kon nou té dwèt swiv li. Mé a pa toujou sa. Onlo fwa, lè ou vwè nou ka twouvé nou adan on sitiyasyon ki rèd, nou ka mèt an dout kè Lèspri a Bondyé ka kondui nou. Sé kanmenm Lèspri-la ki mennen Jézi adan dézè-la pou kè Satan tanté-y. Lè ou vwè Bondyé ka tèsté nou, sé pou byen an nou. Jézi pa mété-y ka fè sipozisyon si sé pwomès divin-la, lè ou vwè kè i èkspozé-y li menm douvan tantasyon-la, é i pa nonplis lésé-y glinsé adan dékourajman-la, lè ou vwè sé tantasyon-lasa frapé-y. Sé on pasaj kè ou ka twouvé adan Annou limité-y, de Ellen G. White, Jésus-Christ, Doral, Floride, édisyon IADPA, 2018, chapit 13, paj 105. Dé pafwa, adan krézé-la, nou ka brilé, men nou pa ka pirifyé. Sa bon a sav kè lè ou vwè nou ka pliyé anba tantasyon-la, nou pé èspéré ankò, paskè Jézi rèsté enflèksib. Sa vé di kè i pa tranzijé an pon jan si pawòl-la. Bon nouvèl-la, sé kè paskè Jézi pran si li péché an nou, paskè i péyé pri-la pou lèfèt kè nou pa kapab dè sipòté tantasyon-la, kèlkanswa tantasyon-la, paskè i travèsé on krézé ki pi mové kè tou sila kè nou péké janmen ni a afwonté, Bondyé pa ka rèjèté nou, Bondyé pa ka abandoné nou. Tini èspwa. Menm pou sila ki prèmyé adan sé péchè-la. 1 Timoté 1, vèsé 15. Sé on pawòl sèten é kè ou pé risèvwa totalman, san douté, kè Jézi Kris vini si latè-la pou sové sé péchè-la, é mwen sé prèmyé-la adan yo. Bèl pawòl, mézanmi, bèl pawòl. Ki tantasyon ki douvan a'w alèkilé? Pasé on moman adan lapriyè é mandé Sényè-la a aprann vou a pratiké sé lèson a ègzanp a Jézi adan vi a vou. Sonjé sa, ou pa oblijé pèd douvan tantasyon-la. Janmé, janmé! É sonjé sa osi, si ou lésé'w alé, ou tini on Sovè. Nou ka priyé. Papa Bondyé, mèsi. Nou tini on Sovè. Nou pé lagé, men ou pa ka lagé nou, ou péké janmen lagé nou. Wi, toujou tini èspwa. Paskè ou la, paskè ou péyé pri-la pou sa. Nou pé ka pasé pa on dézè, nou pé tanté lè maten kon lè midi kon lè swa, men nou dwèt suiv ègzanp a'w. Fò nou di, i ékri, é a pa bétiz ki ékri, sé pawòl ki vré, i ékri, maké sa, i ékri, répété sa, i ékri. Mèsi anpil. É kontinyé a di nou sa ki ékri, sa ki bon pou vi an nou. Sé sa menm.